An hawi e, hung kai chu. A tang a ni. An hawi e, khuo sung la chu tang a ni. Hi su in pen la kula lo lang pa khun ju ke lo lo ta in la. La hin tung me a chu mo sa. Pe ro, pe ro. Kan sawl hle ni, nei hol kan chang ba. Pressure kan put suran de ko i dai. Oh, so lai so na put na. Anong full time na. Tam ne. Khawm, khawm, rema. Pe ro, pe ro. Ei rawng khati e, wa. Ka hriet naw nge, rawng tu ka chawi. Ya. Lo pe zo dai rawng te. Kam, kam, kam. Chiti hung ti ti saw bai ngor thing ko to mo bunga. Mieng pangngai saw an pak ni e. La ro mi an ma maw pa. Ni la man tak ni. An le la ko dik to an. Ku bo ti ni. Bro. Bro. Video maw? Chibai, sun ṭhalai kohran hi ṭawngṭaina tlang fe ding ṭhalai picnic tia kumpul lo le lo um ta hmun tak kan sung thei a. Hi ṭhalai hai le. Tlang tak vawisun hun kan hmang ding ni. Hai. Para. Sawl um ne, sawl um. Ṭha, ṭha, ṭha. Sawl hiu hiu. Mutton curry deu thaw ro ti pe pute. Hang hi zong pa. Isai kha. Pe ro, pe ro. Ṭhalai pawlin program ei siem a, thu a um chu Pathienin a takah Isa hin changtirin, vawisun mihing ṭawngṭai te khawm theina hi um a, ṭhalai program siem el chau khawm ni sien la, tu khawmin ngaitha loin, iemani a pawi pa deua ei zuk ngai chu, kohran thilin Local-in mani program hung siem sien la, ei renga ei program ding iemani ti chu mipui ngaidan khawm hung um el ding, amiruokchu chuong zawng chu ni loin, ṭhalaiin program a siem ni sien la khawm, mipuiin ei renga ei program a ngaiin, vawisunin mi hieng zozai fe khawmin ei hei um a, fe khawmtuhai chunga lawm san vo, a ṭawngṭaina conductor ding tak naw sien um hun hawngna, ṭawngṭaina kantu ang amani, ieng zawng tak amani. Chuong chu ei fe dan a ni ti um naw hi, program um ngai lo ei siem a ni leiin, kei khawm a hun hmang dan ding ruok chu ka thiem naw, amiruokchu kei hun ka hmang zo pha le, ei hotupa Upa Zathanglien, ei local CC kha ṭawngṭaina thawitu dingin a, ama'n ṭha ti dan dan nel ka sien la, kei hun hawngtu ang ni lang ti chu ka nuom a, vawisunin ama'n a tawp chena hun hung lak ding sien la, iemani ei ṭhalai thawituhaiin biron in a hun bi chu, zantieng dar 2 chen amani ti hai chi man tak khat, thang lu rain zik tira, lungphun ding khan Bible chang ieng Bible am sien la, ṭhang a ta ti kha committee-in ei rel lai chun, Hosea bung 6 chang 1-na thu hi a hung inlang a, hi a ṭha naw a ei ti a, ei hril ṭhang a, a ṭha a ni ei ti a, ei ziek kai, vawisun chen ei lung kha lawihai'n an heng tuk a, an nawr tuk a, sawngsa nei za le la nia, an thu am ei phun thei thei ding ruok chu program tiem la ning a ti a, ang kha nia, Hosea bung 6-na thu Pathien thu hung tiemin, Pathien thu mi lo sukdam nawk ding a ni si a, a mi vuok tanak a chu a mi tuom nawk ding a ni si a. Chen ei tiem ding sien la, Pathien thu chun, Hosea zieka chun, Israel ka hriet zing naw che chun, ka lei hi ka dang a kawp tlat raw se ti dan min thu ning ti ma, Pathien ta dingin thun ti mei nei hlak a mei ni te. Ei kir nawk kha, khawvel tieng ei kir hmang ta naw el dinga Pathien kuoma ei thutiem a det tlat dingin, iengtin am Pathien kuoma thu ei tiem a, Israelhai chu sala naupangin ei la, ei nei la hai khan tu chen ka la hriet a, iemani taka chu ka lungrila a tawk hlak a, Pathien thu, Pathien dit naw zawnga ei um nawna dingin, Pathien mithlunga ei um zing theina dingin, Pathien thu ei hriethai lungrila ei inkhawlkhawm iem a um a, Pathien dit zawnga, Pathien ei pek hmangsan hnung khawma Pathien kuom tienga ei kir nawk thei dinga, a thu ei lungrila sin a thawna dingin Pathienin, Pathien thu ei hriet tahai, ei hriet naw, thu le hla ei hriet nawna mi biek ngai naw ni Pathienin, ei hriet ta sahai hmangin, ei hriet naw chu iengtin am hre ngei ta, a mi hriltu an um a ngai a nih, ei hriet a ngai a nih, ei hriet ta sa, ei inkhawlkhawmhai, Pathien kuom tienga kirtuhai, ṭhalaihai, kohran mipui ei ni theina dingin a thu tawi te ei tiem le ei hril chu, Pathienin ei chan changa mal mi sawmpek sien la. Hun hnung tieng khawm chun, hun chu ei lak thei, ei pe thei vawng, amiruokchu ei ṭhalai thawituhai ding an thak, iemani ei um dan ding tak ei hun bi chu an thak a, chu chen ti hai khawm kha hril nuom a um a ni chun chu hun chu ei ni hang ni raw se. Ei upa, ei upa. Iemani tin dir ṭawng ṭawngṭai khawm hun danga ei hawng a ni khawma, ei ti khawm a ni kha. Ni ta rei ta chu zo chun conductor hun la naw ta. Ei testimony koi dam, hril nuom dam um a ni le, tang kha hun hawngna ei la ni naw a ni. Ei sun chu hi program tawk hin lei hin, tin tuan program tawk, program dang ta lo ni naw a ni. Ei sun le hmang ding sina tu lim ti an le, la khawm kan par ta rak ta ei ta. Iemani a ta ei ti ta lo khawma, dei dim na khawm ei thaw khawma, poi naw hun ei hmang thaw ding khawma. Iemani a, kha tha nang conductor le, i ṭawngṭai ang tu ding ti dan a han mi thaw ding, mi nga te. Tuhin, iemani, ei ṭawngṭaina thawitu ding, ei hotupa ei pu hai, nong la, zawm pei ding sien la, man ṭha ti dan ang angin. Hi lai ṭawngṭai ruolna rawt a ni khawma, ti ti ding, ding dang dang, ti dang dang, ama ti dan dan kan ṭawngṭaina kan la ding ni lo. Tung tu le tel ding ta rawt. Anga, kei ka thieng angin nangni khawmin thieng ding a mi ti a. Thienghlim dinga Pathien a mi kohai kha ei ni lei. Ei ni a, entiran tukum hun sung khawm ieng ang ang am Pathien dit naw zawng ei lo thaw. Pathien hmel hi zawng, ieng bo ieng zam ei lo um ding. Chuonghai po po min sin la chun ei taksa ei na ngei naw em em a na chu. Ei zuk pei thei naw el hai dam. Ei hrisel pui ding Pathien nauhai ei na. Pathien in in ni le Pathien Thlarau nangnia um ti in hriet naw am a ni, a ti a. Pathien in chu a thieng si a, chu in chu nangni in ni mi ti pek a. Pek mi pei thei inla ka nuom a. Vawisun hi ei member-hai, Pu Lalpieng hai dam an hmel ei hma, ei upa sum hmang a la hung thei a. Lawm kang ta, upa deu deu hai, upa khawm ei um ta naw ni ti. Tuhin Pathien malsawmna i mi pek dawng inla, i hin um a, a tawna naupang a khawm ei piel hi ni lo, ni naw sin lai, i um a, Pathien an khawm a, i mi Pathien Thlarau Thienghlim sin thaw. Pathien thu ding naupang a lo thaw ro boi. Chuong thil hnunga chun Isu chu Galili dil, Tiberi dil an ti ral tieng tieng chun a fe ta a. Chun damnaw chunga thilmak a thawhai chu an hmu leiin mipui tam takin ama an zui a. Chun Isu chu tlanga chun a hang fe a. Chu taka chun a inchuktirhai lai a ṭhung a. Fekan Ruoi ṭhe, Judahai ruoi ṭhe chu a hnai ta a. Chun Isu a dak a, mipui tam takin a kuom tieng hung panin a hmu a. Philip kuomah, "Hienghai fâk ding bei khaw lai am inchawng ei ta?" a ta. Chuong thu chu ama in fiena dingin a hril a nih. A thaw ding chu aman a hriet ding si a. Philip chun a kuomah, "Mi tinin tlawmte an chang seng ding khawm bei duli 200 manin dai naw nih," a ta, a dawn a. Chun a inchuktirhai laia mi pakhat Simon Peter unau Andri chun a kuomah, "Butei bei phek panga le nga pahni nei pasalte pakhat hi taka hin a um. Nisienlakhawm mi hieng zozai lai hin chu chu ieng khawp am ning a ta?" a ta. Chun Isu'n mihai chu, "Inṭhungtir ro," a ta. Chu hmuna chun hlobet tam tak a um a. Chuongchun patlinghai chu an ṭhung a, an tamzie chu 5000 lai an nih. Chun Isu'n bei phekhai chu a lak a, lawmthu a hril zoin a ṭhunghai lai chun a sem a, chuong ang bawkin ngahai khawm chu an dit tawkin a sem bawk a. Hi lai thu ei zuk tiemna san taka chu Isu'n tlanga, khalai khan mipui tam takin Isu an zui khan, an zui kha Pathien thua insukhrat beiseina, Pathien Thlarau Thienghlim sin thaw malsawm a dawng lang. Kei hi thlarau ka hrat naw a, Pathien thua ka hrat naw a, hi a Pathien Isu beisei ve ve kan um naw ni chu. Isu thilmak thaw en nuom leia zui tawl an ni chu. Isu damnaw dam a sukdam, Pathien a ni lei khan, iengkim chunga thunei thu Chu ma chang naw. An fâk ding kha. Hi lai hin, chun damnaw chun chu. Chu ding chu. Pu ba, re ko sang, i me pu. Pu Rosung, Pu Rosung Sinate a dam lai. Pu ba, Re ko kal thu i mek a. Lai khun picnic-a kan fe a. Ka kan thaw a. Lai chun ka kan fe a, picnic kan fe a. Khen o tam tak ei Lalpa Isu Krista khawvel sandamtu ding Lal a hung pieng a. A umzie khawm an hriet nawh. Ei vangnei zie, a sûn a zân ei kut bena lawma, lâma inchawm chen el ding ei ni ta. Pathien thua, a bula ṭan nawk, ei ṭan nawk pei iem a umzie na. Kei khawm kan ni thaw. Hotuhai khawm thlemtu um, einihai khawm thlemtu, ei chang rawk chenga thlemtu, Setan Diabol, zawrna, ei tuok seng a nih. Iengkim in fak in dawn khawmin Pathien ropuina dingin thaw hlak ro. Pathien biekin, ei inthawia, ka en a ka awi maw cheu kei chu. Biekin, khu ruol ruol kha bawla, Pathien biek ding, hmun khawm phit fai lo, a kil a kawl, ei um zak, ei rep, rukin a umzie khawm ka buoi ta chu kei. Ei renga ei ta ni, ka khata ka ta ni nawh. Pathien Lalram hi ka khata ka ta ni nawh, an hnik pa pa ta ni. Kohrana ka buoi nawh kei. Evangelism ka buoi nawh. Ana ka lungna hlak a nih. Ka duty-na ka fena. Ruol le paihai le a hnaina na chun inkhawm ei tiu ka ti pek tik le. Ka thaw ṭha kan ti nawh. Ka fel nawh kei mi suol tak ka nih. Ana chu Pathienin heng chen i meng thu ya. Pathien in in ni le Pathien Thlarau nangni a ti um in hriet naw am a ni. Mi tu khawmin Pathien in chu a suk khawlo chun ama khawm suk khawlo um veng a ti. Hi lai in ṭawngṭai ei hung a, Pu Hau Tho le Pu Sang Kam hai. Saw lai sawn cross an ṭan lai khan. Kan um a, kan duty sawn kan hla kan sak a, kan ṭawngṭai a. A nuom nuom a fe thei po, a nuom naw naw chu fiel lui um chuong nawh. Pi ko Paula chun. Sawla mi te te naw ro, Paula mi te te lem ro. Ka thi khawmin Lalpa ta ka na, ka hring khawmin Lalpa ta ka nih, sin khawm. Khawvela Lalpan rongbawlna sin mi pek hi thaw zo phawt lang chu ka hringna khawm thlak hla khawpa ka ruot nawh. A ti. Chu lai chun khu va thalai picnic kan fe lai. A thaw in, in tieng kir naw inla nuom ei tia, thalai khawm in zan tieng chu fe ngai ta, eihai khawm tlai sung khawm tul lo, tlai lo, sung tul lo um zing a. Zan tieng bu fak tlang vong nawk ding a nih a, lawm ei ti tak zel a nih. Taksa malsawmna ei fak ei dawn ang chau ni lo, thlarau tieng panga, poimaw tak chu vawisuna ei fena hin. Iemani eini tieng panga hin, hlimna thar, malsawmna thar, a naw leh einia suol kawp khat si kha ve ding, peihmang ding, ieng ieng am ei nei ding aw, ti hai dam ka ngaituo a, chun Pathien dit naw zawng, ieng ieng am tukum hun sung khan ei lo thaw ta ni, kum 65 khan. Hi kum a liem tep chun ta a. Tuhin Pathien kuoma khawm suol thupha chawi ding khawm tam tak ei nei ka ring. Suol thupha khawm tak zetin tu khawm veng naw inla, in kawla um am kha veng naw ro. Pathien ei biek an leiin, Pathien kuoma ei mamaw ei thu ei inthun an leiin. Pathien thu ti le ei kawng ta ti ngai thu ngai ta, ṭawngṭaina nei ei ta. Ṭawngṭai ruolna pakhat ei nei zo pha le. Ei hotuhai ti tan deu khawm khan a fienriel mani. Khawlai hmun mani a fienriel a ṭawngṭaina ei nei nuom a le. A kawl a tieng hai khawm maw zuk tieng ei ta, ram hla ta lun fe nawk ei ta. Chun hin lai hin fe khawm nawk ei ta. Chun ei hotupa Pu Rongi khan hung la nawk ei ta. Ei thai thui tuam khan. Ta sawm pahni sang tel met an ta. Dar 2 chen vel mek maw. Dar 2 chen vel ka hun an. Ṭawngṭaina lawm chu le suol thupha chawina. Ṭawngṭaina lo nei ti. Ṭawngṭai. Lalpa nangman hin ta ka hin, Lalpa nangman sang. Hin lai sang hin ko sai kan lo kuna. Hi tam takin Lalpa nangman kan lo. Malsawmna taksa le thlarau khawm hi lai kan lo kawk tak lo ni ta. Vawisun hin Lalpa a kum sawm ni panga na. Lalpa ram ni chawi sunga. Vawisun hin ropuina le chawimawina kan pek che a nih. Lalpa ram man chawng hin heng thing le lung hai. Tlanghai khawm hi nangman Lalpa. Nangma chawimawi dinga, nangma i lo hai i mu se kan ni Lalpa. Kan fa ka pin um cala Kan chunga thu suksuoltuhai kan ngaidam ang khawmin kan thu suksuolhai ngaidam rawh. Suol la chu ni san ni. Ropuina hai chu tun nei ta ni sia. Hindu to lam. Lai hai hi taksa le thlarau kan mi vai a. Ani hung lak sin. Ha? Oh, hung ding. Pahni chau nan se ma ni. Pakhat chau nan. Kuin te mi rong uisa. Kek no, bro. Bosta pa tuma ka ti.